Нужее нух битӀаги, хириял хӀажизаби, ХӀабибасул ракьалде сафаралъ уна ругел. Сафар лъикӀаб батаги, ният бацӀцӀадаб агьлу, исламалъул цо рукну тӀубазе къасд гьабурал. Гьабеги нужее кумек хӀалкӀолеб БетӀергьанас, хӀажгин гӀумраялъул арканал тӀуритӀизе. ТӀураги киназулго лъикӀалщинал анищал, щваги нуж мурадалде мунагь-хатӀаби чурун. РекӀел ният гьечӀого черхалъ гьабураб гӀамал гӀадада хун унилан абула гӀалимзабаз. Аллагьас тавфикъ кьеги хӀежалда рахъунезе, хӀакъикъияб бацӀцӀадаб ният ракӀалъ гьабизе. БоцӀи-малалда гъорлъе шубгьа-хӀарам жубани, рукну тӀубаниги кириги щоларелъул, киналдего хӀалкӀолев хӀилму тӀокӀав Къадирас хӀалалаб кьеги боцӀи тӀалаб гьабунщиназе. Базар гьабиялдалъун хӀеж-гӀумра хвечӀониги, гӀибадаталда хурхун ракӀги лъоларелъул, тукабазда къоял ун, къаси риалал рикӀкӀун, РахӀманас нуж цӀунайги цӀар щвани гӀолилдаса. ГӀадан ворцунеб мигӀяр сафарин абулелъул, сабру кьеги къезе чӀун бергьенлъаби росизе. Гьалмагълъи берцин гьабун, къец-дагӀба нахъе рехун, къабулаб хӀеж-гӀумрагун тӀадруссаги рокъоре. ХӀарамалъул берцинлъи бицуна гьал гӀадамаз, бицун хӀалго кӀолареб хиралъиги жибго тун. Жаниб бугеб халкъалъул гӀемерлъиян абула, эзе тӀаде чвахулеб рахӀмат-баркат лъаларо. Беразда КагӀба бихьи бицине хабар буго, Халикъасул рукъалъул къадру бичӀчӀуларезе. Къиматаб ракьин аби загьираб калам буго, гьелъул хӀакъикъат лъачӀел нилъ гӀадал жагьилазе. Жанив Расул гьавурав Маккаян аби гуреб, элъул хӀурмат цӀунизе хӀалкӀолев чи лъаларо. ХӀабиб жани хьвадараб ракь букӀин лъай гурони, лъалел гьечӀо нилъеда батӀиниял асрарал. Гьава къотӀун унелаз ихӀрам рокъоса босе, самолеталда тӀадго бухьине кколелъул хӀаж. Микъаталда щолезни Абару ГӀалиялда гӀарасги кьун босизе таниги ургъел гьечӀо. Гьанже, диналъул вацал, Маккаялде щваралго, щибго жоги рехун тун тӀавафул къудум гьабе. Гьелда хадуб сагӀюги Сафагин Марваялда, сакачӀеб черх букӀаго гьабуни лъикӀаб буго. Гьаб тӀавафалда хадуб сагӀю гьабун тӀубайдал, воре, бетӀер къунцӀуге ифрадалда ругелаз. Марваялъул рахъалда къикъмахгун чи ратани, тохлъуге нуж гьелдаса, гӀакӀа кьезе кколебин. Микьабилеб къоялда тарвиятин абула, элде щезегӀан гьаре бокьанагӀан тӀавафал. Масжидул ХӀарамалда бараб цо какил кири цоги бакӀалда бараб 100000-лъун чӀола. Гьеб къоялъул къаде как Минаялда базеин, суннат гьабилан буго рес рекъарав чиясе. Къаси сордо гьениб бай гьебги суннатаб буго, бачӀого ГӀарафалде инеги гьукъун гьечӀо. ИчӀабилеб къоялде ГӀарафа къо абула, элдаса хирияб къо гьечӀиланги бицуна. Гьеб ккола нилъер эбел-эмен Адамгин ХӀава данделъараб къогин, бакӀ ратӀалъун заман байдал. ГӀарафа мегӀералда вукъуф гьаби абула къалъун хадуб хӀажичи гьеб ракьалда чӀеялда. МаркӀачӀул мех щвечӀого гьелъул гӀорхъи бахине нухги букӀунаребин, воре, гьелдеги кантӀе. Гьениб вукъуф гьабурал хӀажизабазул мунагь чуричӀелин ракӀалда ккогейиланги буго. Кинниги хочӀ-хабаргун гьеб къо гӀадада бичай гӀакъиласул пишалъун рикӀкӀине бегьуларо. Гьениб балеб какниги гьабулеб дугӀаниги гӀалимзабазда цӀехе, хириял хӀажизаби. Жабалу РахӀматалде гьеб къоялъ рахинеги суннатабилан гьечӀин, рахинчӀони бегьила. Берал гӀодун, ракӀ бухӀун, хӀел-хӀел Бичасде гьабун, гьарун арал мунагьал чуризе тӀалаб гьабе. Гьабулеб дугӀа-алхӀам дудаго къоголъун тоге, умматги гӀахьал гьабун ХӀабиб вохизе гьаве. Гьениса бакъ тӀерхьиндал Муздалифаялде рачӀун, маркӀачӀулгун боголил как дандеги босун бала. Сордо бащалъизегӀан гьенир чӀезе тӀалъула, чӀечӀого иналдаса цӀодорлъи, гӀакӀа кколин. ГӀажизал гӀадамазе сордо бащалъун хадуб Минаялде рачӀине ихтияр бугониги, рогьали как базегӀан Муздалифалда чӀеги суннат буго, хӀалкӀварас цӀунизе мустахӀикъаб. МашгӀарул ХӀарамалда дугӀа-алхӀамги гьабун, бакъ баккилелде цере рагъари беццун буго. Цадахъ росулел чӀихал ГӀакъбаталда речӀчӀизе, зарал гьечӀин тӀокӀ росе хӀажат ккани рукӀине. Жумратул гӀакъбаталда анкьго чӀимихги речӀун, рес бугес къурбанги хъун ботӀродаса рас кведал, ретӀел ретӀин, тӀагъур лъей, тӀолалго хӀарамал жал, жимагӀги гъорлъа бахъун, гьанже хӀалал лъугьуна. ХӀарамалдеги вачӀун тӀавафу рукну гьабе, гьабичӀого бугони хадуб сагӀюгун цадахъ. Гьеб гӀидалъул къояца гьабизе суннат буго, унтахъ шугълъун хутӀани нахъ тӀамунги бегьула. ТӀадвуссун Минаялде гӀужда как базе ине, бажарани хӀалбихье хӀалкӀвей бугев чияс. Гьеб къоялъ хӀарамалда бараб какдасагицин киридолъул цӀикӀкӀунин бицараб рагӀи буго. Рукнулъун бугеб тӀаваф гьабун тӀубаралдаса, тӀубанго хӀежалдаса виччаравлъун лъугьунев. Гьанже Минаялда чӀун айяму ташрикъазул важибатал тӀурала тӀад гьабураб куцалда. Гьал къоязул рамюги киназего гӀамлъула, гӀузру бугел чагӀазни чидахъ вакиллъи кьела. Лъабабго жамраталде жиндасаго рехун тун, хадусала гурони вакиллъи тӀубаларо. ТӀаса бищараб гӀужги гьал къояз рамюялъе, къаде какалда цебе гӀужун хадуса буго. Бакъ тӀерхьинегӀан гӀужги ихтияр бугеб буго, амма къалъуда цебе рехизе бегьуларо. РечӀулеб бакӀ чӀимхазул ганчӀил чолода жаниб, гӀодоб чӀабар бугебин цилиялде речӀуге. Чали цӀун тӀасан чвахун чӀимхал речӀананиги, речӀулеб бакӀ лъан хадуб ургъел гьечӀин, хӀинкъуге. Къурбана къоялъ чӀимхал рехичӀого хутӀани, рехизе бегьулелин бакъ тӀерхьиндал къасиги. Гьединго бегьулелин айяму ташрикъазги къаси чӀимхал рехизе, къад рехизе щвечӀони. Къурбана къоялъниги я айяму ташрикъаз, масала, жакъа чӀимхал рехичӀого хутӀани, метер яги сейиса рехизеги бегьула, амма тартиб гьабизе тӀадаб буго, кӀочонге. Араб къуялъе гӀоло жакъа рехулел чӀимхал, радалго рехизеги бегьунгутӀи гьечӀебин. Гьал ташрикъазул къоял инегӀан гьаб тартибги, гамчӀал рехун тӀурани тӀалъулареб гӀакӀаги. ТӀолалго жумратазде гамчӀалго рехичӀого, айяму ташрикъазул къоял арав чи ккани, гьесда тӀалъулеб гӀакӀа даму тартиб ва такъдир, тартиб-къадар чӀезабун къадиралъухъе лъураб. Къурбаналъе бегьулеб чахъу хъвей бугеб гьеб, гьелъие хӀалкӀвечӀони кӀал кквела 10 къоялъ. Лъабго кӀал хӀежалдаго нахъбахъизе теларо, нахъияб анкьабгоги рокъове щведал кквела. Минаялда мабитги тӀадаб буго гьабизе гьал айяму ташрикъаз гӀузру гьечӀев чиясе. Жиндирго нафсалда я боцӀи-малалданиги хӀинкъи букӀун, я унтун, унтарав тӀаде ккани. Гьесие рухса букӀуна, мабитги тӀаса ккола, тӀад гӀакӀаги кколаро, саламатго хутӀула. Сардил цӀикӀкӀараб къадар Минаялда бачӀони, мабитги букӀунареб лъан букӀа тохлъичӀого. Минаялда сордо бай гӀузру гьечӀого тани, гьесда тӀалъулеб гӀакӀа сардие цо муд буго. КӀиго сордо бачӀесда кӀиго муд тӀалъун ккола, лъабго сордо бачӀесда тӀубараб гӀакӀа ккола. ТӀоцебесеб, хадусеб кӀиябгоги сордоялъ Минаялдаги чӀечӀев, мабитги лъугьинчӀев чи, лъабабилеб къуялъги къаделъегӀан чӀечӀого, Маккаялда гочани, кколеб тӀубараб гӀакӀа. Мабитгин рамюялъул муддазул гӀакӀа ккарас, малада хӀал кӀвечӀони кӀал кквезеги бегьулеб. Цо муддалъул гӀакӀадуй щуго къоялъ кӀал кквела, кӀиго Маккаялдаго, лъабго рокъове щведал. КӀиго мудалъул гӀакӀа ккарав чияс абуни, микьго къоялъ кӀалги ккун кӀиябго муд тӀубала. Лъабго кӀал Маккаялда, хутӀараб щуго рокъоб, щулияб сахлъи кьеги важибатал тӀуразе. Жеги гӀакӀа кколел гӀемерал жал ругелин, гӀалимзабазда цӀехун лъазе хӀаракат гьабе. Лъан гьабураб гӀибадат хирияб букӀунебин, хиралъи тӀалаб гьабе матлубал хӀасуллъизе. ХӀежалъул арканалги, гьаризе хӀарамалги, гьаричӀого танани гӀакӀа тӀалъулел жалги. Жив хӀежалде вахъине къасд гьабулев чиясе чара гьечӀеллъун ккола лъазе тӀалаб гьаризе. Лъан бугилан кканиги ишкал гӀемер батулин, шурухӀазде ралагьун баян гьабе хӀалкӀолез. БихьичӀони цӀаларалъ гӀи гьабун бахъунарин, бахъун лъай щвараздасан щанагӀан пайда босе. ХӀеж-гӀумра бухьун хадуб хӀарамлъулел пишаби, батӀа-батӀа ругелъул дагьаб бицен гьабизин. Гьезда гӀакӀа ккейиги цого хӀалалъ гьечӀелъул, гьелги баян гьаризин лъаларев чи ватани. ЛъачӀого я кӀочон тун хӀатӀида хьит ретӀани, я тӀагъур лъун батани, гӀемер мехги инчӀони. РакӀалде щварабго я лъалес кантӀизавидал, тӀаса гьебги бахъила, гӀакӀаги тӀалъиларо. Гурде ретӀин, тӀагъур лъей тӀолабгоги бегьула, гьелде хӀажатаб гӀузру жиндир бугев чиясе. Ялъунани гьеб гуреб ихӀрам батӀалъичӀони, амма гӀакӀа тӀалъула бахъун ретӀанщинахъе. Бокьани чахъу хъвела къурбаналъе бегьулеб, лъабго мискинчиясе кьуни гӀейги гьабила. Ялъуни муд бахъила лъабго сахӀ ролъудалъун, анлъго мискинчиясе бикьила хӀарамалда. Бокьани лъабго къоялъ кӀал кквезеги бегьила, гьелъие чӀезабураб заманги баги гьечӀо. Маккаялда ккуниги рокъов кквезе таниги, ихтияр бугин нилъей бокьараб тӀаса бище. БетӀер-мегежалдаса я цоги бакӀалдаса, рас-малъ бортун батани жиндагоги лъачӀого. Ялъун тӀом чукӀани тӀад бугеб расгун цадахъ, бекун далун хутӀараб малъниги тӀун рехани. Руччабигун бихьинал жиндилъ батӀа гьечӀого, тӀалъуларебин гӀакӀа лъаларел кантӀе гьелде. Кверзул гӀамалалдалъун тӀаса араб гурони, эб расгин малъалдаги кколин гӀакӀа тохлъуге. Мегеж халеб хӀалалъулъ я бетӀер хъасулаго, рас бортараб лъанани лъай гӀакӀа кколеб букӀин. ЛъачӀого щаклъи ккани бортунго букӀиналда, гьелда гӀейги гьабила, гӀакӀаги тӀалъиларо. Ургъунго тӀунаниги, лъачӀого ккананиги, къунцӀун букӀа, кӀван букӀа, кин тӀаса ананиги, нилъер гӀамалалдалъун малъгин рас тӀаса ани, элда гӀакӀа кколарин абулезда божуге. Цо рас я цо малъалъе цо муд бахъани гӀола, кӀиго рас я кӀиго малъ тӀаса ани кӀиго муд. Лъабгоялде бахани тӀубараб гӀакӀа ккола, чахъу хъве, мудал рахъе, бокьани лъабго кӀал ккве. Лъаб-лъаб рас-малъ тӀаса ун тӀубан гӀакӀа ккеялъе, заман-бакӀалъул рахъалъ цадахъ ккей шартӀ буго. БатӀа-батӀа бакӀалда гьоркьов заман ун ккани, цо-цо муд щибалдаса бахъани тӀаса ккола. ТӀахьаз къваркьун бицунел, нилъее ургъел гьечӀел, гьал пишабаздасаги цӀунизе тӀадаб буго. ТӀасан жемараб ихӀрам жибго жинда кквезаби, гарацӀ бан я рукӀвен чӀван бегьизе гьабуларо. Бегьулебилан абун гьабулеб букӀин гуреб, гьелъул тӀалаб-кӀвар бугел гӀадамал дагь рихьула. ГӀилмуялда тӀадчӀарал гӀалимзабаз абуни, ихӀрамалда рукӀвен чӀван цониги бихьуларо. Гъоркьан жемараб ихӀрам жибго жинда бухьине, рухьен бай я рукӀен чӀвай, бокьарас рачелги къай. Бокьани кӀиябгоги ихӀрам цоцада бухье, гарацӀ бай я рукӀен чӀвай бегьунгутӀи гьечӀебин. Гьелда гурелъун буго гьанкваналеб мехалда, нахалдаса мих-мегеж цӀуниялъул хӀукмаби. ЦохӀо расалданиги нах хъвани гӀакӀа ккей, гӀалимзаби рекъараб хилаф гьечӀеб жо буго. Нах сундул букӀаниги батӀалъиги гьечӀебин, гьабичӀого тоге кӀвар, кколебин тӀаде гӀакӀа. Гьаб кӀиябго амругӀан агьамма бугониги, ургъел нилъее гьечӀел пишаби ратиларо. Рамюги мабиталда, къиран-таматугӀалда, микъаталде живги ун хӀеж бухьунев чиясда, гьединго вадагӀалъул тӀаваф тарав чиясда, чахъу хъвезе хӀал кӀвани кӀал кквезе бегьуларо. Расги малъ тӀаса инги, тӀагъур лъей, дугьну гӀадаб, гьазда кколел гӀакӀаби гӀемерго бигьа буго. Чахъу хъвей, кӀалал кквейги, бокьани мудал рахъи, бокьараб тӀаса бище ресукълъи шартӀ гьечӀого. Гьал рехсарал танбигьал гӀемер данчӀвалел рукӀун, гӀемеразда гьоркьоса дагьал рищарал руго. РагӀа-ракьанде щвараб баянилан абуни, Уммул Баян цӀалани щвела гӀажамиязе. Жеги ги дагьаб хабар халалъунго ккониги, хайир букӀунебилан хьулалда бицун тезин. ЦохӀониги муъминчи кантӀизе сабаблъани, каффаратул зунуби ккезеги бегьулелъул. Кинабго хӀежги гьабун, тӀавафул вадагӀ гьабун, гьелда хадур воре нуж базаралде руссунге. Бича-хиси гьабуни гьаб тӀавафалда хадуб, тӀаде гӀакӀа кколебин, киналго цӀодор рукӀа. Кинаб букӀананиги тӀаваф гьабулеб мехалъ, ХӀажарул Асвадалде данбитӀараб хӀуччдасан, сверизе байбихьила, бигьанго вилълъанхъила, лъалел ругони хасал дугӀабиги гьарила. Хадуб сагӀю гьабулев тӀаваф букӀун гурони, кӀигъеж баккизабиги суннатаб букӀунареб. СагӀю гьабиги гьечӀеб хӀежалъул цо гурони, цебе гьабун тӀубарас тӀокӀаб такрар гьабуге. ТӀавафалда сверулез квегӀаб кибилалдаса КагӀба кьуризе тоге, тункин рехизе чӀоге. Керен кьун я мугъ рехун цо хӀетӀе баханиги, тӀадвуссун гьеб бацӀцӀина, я свери цӀи гьабила. Гьадин тӀубазабуни тӀавафлъун гьеб букӀина, кӀвар гьабичӀого тани зарал жиндиго ккела. КагӀбаялъул къадазда тӀаваф гьабулеб хӀалалъ, лъарезда нахърилъун кверал хъвазеги унге. Камилго тӀаваф гьабун тӀубан хадуб гурони, ХӀажарул Асвадалде ине хиял гьабунге. Хасго руччабазени гьенире иналдаса, инчӀого нахъегӀан чӀей маслахӀат букӀина. Макъамалда кверал хъвай, гьелда убач гьабиги, гьабизе хӀажат гьечӀо бидгӀайилан бугелъул. Баракат тӀалаб гьабун ралагьизе бегьила, Ибрагьимил хӀечӀараб гамаджани бугелъул. ХӀатӀил эгъе бакараб килщалги цере лъураб, хит ретӀине бегьулеб букъараб бугониги, гьединго ихӀрамалъе кье чӀвараб бугониги, бегьула, поростинги жемизе кӀвар гьабуге. Гьанже, диналъул вацал, хӀежгун гӀумра тӀубайдал, тӀавафал вагӀда гьабун Макка тезе мех щведал, Мадиналде руссинин, Ясрибалда къокъинин, Расуласул гьоболлъухъ равзаялда рещтӀинин. Гьижра гьабун гьев араб ТӀайбаталъул ракьалъухъ рокьи ккаралщиназе шафагӀат насиблъаги. ШафигӀ жаниб хьвадараб ракьалда чӀараб хӀетӀе, тӀолалго хӀажизабаз алжаналда бахъаги. Дуниялалъул бокӀназда бищун хирияб Макка бихьизе рес рекъараз къойилго шукру гьабе. Гьелда хадуб хирияб Мадинатул Мунаввар, гьеб бихьунги хӀалхьедал хӀалкӀун тавбуялда чӀа. ЧӀуго тӀаде арав цӀун нахъе витӀулелъул, цӀураб виягӀги босун Расуласухъе унге. РакӀ бекарасда цадахъ БетӀергьанги чӀолелъул, чӀухӀиги нахъе рехун вахъа зияраталде. Равзаялъу какги бан камилаб хӀузуралда, ХӀабибасул хобалда цевеги чӀун салам кье. Салам бицин тӀадкъарав диналъул вац ватани, досул цӀарбаги рехсон салам бугилан абе. Цинги Абу Бакаргин ХатӀабил ГӀумарие хадув саламалги кьун вуссина къилбаялде. Рес рекъани тӀадвуссун Расуласда цеве ун, Аллагьасде гьардела гьев ХӀабибги гьоркьов ккун. Гьанже БакъигӀалде ун зияратал гьарила, гьенир рукъанщиназе дугӀа-алхӀамги гьабун. Гьезул баркат-шафагӀат РахӀманасде гьарила, УхӀудалде щвезеги кӀвараб жигар бахъила. Макка-Мадинаялъул тӀолго зияратазул тӀахьазда цӀакъ баянго бицен гьабун батула. Гьанжени гьел рукӀеб бакӀ лъазе хӀалго кӀоларо, кӀварго гьечӀеб агьлуялъ чӀунтизарун ругелъул. ХӀеж-гӀумра гьабиялъул хиралъаби рицине, халалъун иргаш вечӀо ракӀалда букӀаниги. РахӀманас тавфикъ кьуни, къоялги тӀагӀинчӀони, тӀасияб соналдеги къалам бегӀерун тела. ГӀадамазе мунфагӀат букӀинила хьулгилъун, бицун танин хӀежалъул, лъикӀалде бача, Аллагь. ЛъикӀабилан дида ккун дуда аскӀоб квеш батун, дун мекъса ккун ватани, тавбу, астагъфируллагь. Гъайбаталда гьабураб дугӀа къабуллъулелъул, дицаги дугӀаялъул уммат гӀахьал гьабула. Муъминзабазе кьураб ярагъги гьеб бугелъул, эзул дугӀаялдаса хьул къотӀунги кколаро. Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи. Даимаб абадияб сала-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобги, нухӀ, гьоинал махӀаздалъун, сала-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан.